ສະບາຍດີ, ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ ວົງສະຖິດ ສຸວັນນະວົງ, ເປັນຮອງຜູ້ອຳນວຍການ ແລະ ຄະນະບໍລິຫານຂອງວິທະຍາໄລລາວອາເມລິກາ. ສະນັ້ນເນາະ ຈຸດປະສົງຂອງການສ້າງເນາະ LAC Junior Academy ນີ້ເນາະ ເພື່ອເນາະ ຕອບໂຈດ ຫຼືວ່າໃຫ້ໂອກາດກັບບັນດານ້ອງໆນັກຮຽນເນາະ ທີ່ຍັງບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ເຂົ້າມາຮຽນໃນວິທະຍາໄລອາເມລິການີ້ເນາະ. ຍ້ອນກັບໄປອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ປະຫວັດຂອງວິທະຍາໄລອາເມລິກາຂອງພວກເຮົາແມ່ນກະສ້າງຕັ້ງມາດົນເນາະ ຄືຫຼາຍໆທ່ານອາດຈະຮູ້ເນາະ ແລະ ເລື່ອງຂອງປະຫວັດ ແລະກະຊື່ສຽງຂອງພວກເຮົາໃນ ທີ່ມີບົດບາດໃນການສ້າງບຸກຄະລາກອນທີ່ມີຄຸນນະພາບອອກຮັບໃຊ້ສັງຄົມ. ແຕ່ມັນຍັງມີອີກສ່ວນໜຶ່ງ ກໍຄືນັກສຶກສາເນາະ ກ່ອນ ຫຼືວ່ານັກຮຽນ ກ່ອນທີ່ຈະເຂົ້າມາຮຽນຢູ່ທີ່ວິທະຍາໄລເຮົານີ້ໄດ້ ກໍຕ້ອງມີເງື່ອນໄຂ ກໍຕ້ອງຈົບ ມ.4 ຂຶ້ນໄປຈຶ່ງເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ. ແຕ່ບາດນີ້ເຮົາໄດ້ແລເຫັນວ່າທີ່ຜ່ານມານີ້ ມັນມີຫຼາຍໆນ້ອງນັກຮຽນເນາະ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຢູ່ໃນລະດັບ ມ. 3 ລົງໄປນີ້ເນາະ ຢາກເຂົ້າມາຮຽນຢູ່ທີ່ວິທະຍາໄລຂອງເຮົາ ເຊິ່ງຕາມເກນມາດຕະຖານແລ້ວບໍ່ຜ່ານ. ເຮົາຈຶ່ງໄດ້ສ້າງຄອສ ຫຼືວ່າເປັນໂຄງການໂຕນີ້ຂຶ້ນມາ ເພື່ອຕອບໂຈດໃຫ້ນັກຮຽນ ຫຼືວ່ານ້ອງໆນັກຮຽນກຸ່ມນັ້ນເນາະ ໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ຮຽນຮູ້ເຖິງລະດັບຂອງພາສາອັງກິດ ແລະກະໃນເລື່ອງຂອງຫຼັກສູດຂອງພວກເຮົາທີ່ເຊື່ອມໂຍງກັນ. ສຳລັບຄວາມແຕກຕ່າງເນາະ ລະຫວ່າງຫຼັກສູດ LAC Junior Academy ກັບຫຼັກສູດໃຫຍ່ຂອງວິທະຍາໄລຂອງພວກເຮົາ ແມ່ນຢາກໃຫ້ນ້ອງໆເຂົ້າໃຈວ່າ ມັນແຕກຕ່າງກັນເນາະ ແລະ ມັນແຍກກັນເນາະ ແຕ່ເປັນຫຼັກສູດທີ່ເຊື່ອມໂຍງ ເປັນຫຼັກສູດອ້າຍນ້ອງກັນ ທີ່ພັດທະນາເພື່ອໃຫ້ເໝາະສົມກັບກຸ່ມເປົ້າໝາຍເນາະ. ທີນີ້ກຸ່ມເປົ້າໝາຍທີ່ເຮົາທີ່ວາງໄວ້ ກໍຄືນ້ອງໆນັກຮຽນນັກສຶກສາເນາະ ຄືທີ່ເວົ້າໄປໃນເບື້ອງຕົ້ນວ່າ ເຮົາເນັ້ນກຸ່ມນັກຮຽນທີ່ລະດັບ ມ.3 ລົງມາ. ແລ້ວການເຊື່ອມໂຍງແມ່ນ ເຂົາເອີ້ນວ່າເປັນການເຊື່ອມໂຍງແບບໃນຫຼັກສູດ. ນັ້ນໝາຍຄວາມວ່າ ຖ້ານ້ອງໆຮຽນຈົບ LAC Junior Academy ນີ້ເນາະ ເວລານ້ອງໆຈະເຂົ້າມາຮຽນໃນຫຼັກສູດໃຫຍ່ຂອງເຮົາ ແມ່ນຈະບໍ່ໄດ້ຮຽນຫ້ອງກຽມ ແຕ່ຈະໄດ້ຮຽນປີ 1 ເທີມ 1 ເລີຍ ຫຼືວ່ານ້ອງໆສາມາດເສັງທຽບເຂົ້າໃນຫ້ອງທີ່ໃຫຍ່ກວ່າໃນຫຼັກສູດໃຫຍ່ ຕາມຫຼັກການ ແລະ ກະມາດຕະຖານຂອງພວກເຮົາ. ສະຫຼຸບງ່າຍໆເນາະ ກະໃຫ້ນ້ອງໆເຂົ້າໃຈວ່າຫຼັກສູດ LAC Junior Academy ນີ້ ກໍຄືເປັນຫຼັກສູດນ້ອງຂອງວິທະຍາໄລລາວອາເມລິກາ. ໜຶ່ງ ຮຽນລະດັບທີ່ຕ່ຳກວ່າ. ສອງ ຄ່າເທີມຖືກກວ່າ. ສາມ ໜ່ວຍກິດໃນການຮຽນແມ່ນໜ້ອຍກວ່າ. ສຳລັບຫຼັກສູດ LAC Junior Academy ນີ້ ເຮົາເນັ້ນໄປທີ່ຫຍັງ? ເລື່ອງຂອງຄວາມກ້າເວົ້າ ກ້າສະແດງອອກເນາະ, ເລື່ອງຂອງການໃຊ້ພາສາອັງກິດເນາະ ຢ່າງມີຄວາມໝັ້ນໃຈໃນພື້ນຖານ. ເພາະວ່າເຮົາແນມເຫັນ ຫຼືວ່າເຮົາແລເຫັນຫຼາຍໆຫຼັກສູດ ຫຼາຍໆສະຖາບັນເນາະ ໃນເລື່ອງຂອງການຮຽນການສອນນີ້ ກໍຄືຫຍັງ? ເຮົາຢາກເນັ້ນໃນການພັດທະນາເນາະ ຄວາມຄິດ ຄວາມກ້າສະແດງອອກເສຍກ່ອນ. ຍັງມີຫຼາຍໆບ່ອນ ຍັງມີຫຼາຍໆສະຖາບັນເນາະ ທີ່ສອນ ຫຼືວ່າລະບົບການຮຽນການສອນນີ້ ຍັງໃຊ້ລະບົບແບບເກົ່າໆຢູ່ເນາະ. ນັ້ນໝາຍຄວາມວ່າຫຍັງ? ນັກຮຽນນີ້ບໍ່ທັນມີຄວາມກ້າເວົ້າ ກ້າສະແດງອອກ ແຕ່ຊິໄປໃຫ້ຮຽນໃຫ້ເວົ້າພາສາອັງກິດເລີຍ ນັ້ນເປັນໄປໄດ້ຍາກ. ຫຼືວ່າມັນເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ຂ້າມຂັ້ນຕອນທີ່ພວກເຮົາແລເຫັນ. ສະນັ້ນ ຈຸດປະສົງຫຼັກໆຂອງພວກເຮົາເນາະ ໃນການສ້າງຫຼັກສູດໂຕນີ້ແມ່ນ ກໍຄືຫຍັງ? ແລໃສ່ກ້າເວົ້າ ກ້າສະແດງອອກກ່ອນ. ເຮົາແລເຫັນວ່ານັກຮຽນນັກສຶກສານີ້ເນາະ ຕ້ອງກ້າເວົ້າ ກ້າສະແດງອອກກ່ອນ ຈຶ່ງຈະເສີມສ້າງພາສາອັງກິດ ແລະ ກໍນຳໃຊ້ພາສາອັງກິດໃນເບື້ອງຕົ້ນ ແລະ ຮຽນຮູ້ໄດ້ຢ່າງມີປະສິດທິຜົນກວ່າ. ຄຽງຄູ່ກັບຄວາມໝັ້ນໃຈ ຄຽງຄູ່ກັບການກ້າເວົ້າ ກ້າສະແດງອອກແລ້ວ ພວກເຮົາຍັງໄດ້ພະຍາຍາມ ສ້າງເນາະ ຫຼັກສູດທີ່ມັນເຊື່ອມໂຍງກັບເລື່ອງຂອງການສ້າງກິດຈະກຳ ການຮຽນພາສາອັງກິດ ການຮຽນເວົ້າຫຼັກໆເນາະ ໂດຍການມີການສ້າງກິດຈະກຳເນາະ ແລ້ວຍັງມີການແລກປ່ຽນເນາະ ກັບບັນດາລຸ້ນອ້າຍ ຫຼືວ່າບັນດາຄູອາຈານທີ່ມີປະສົບການຈາກຫຼັກສູດໃຫຍ່ຂອງເຮົານີ້ເນາະ ລົງໄປ ເຂົາເອີ້ນວ່າມີສ່ວນຮ່ວມ ໃນການຮຽນການສອນນຳ. ສຸດທ້າຍນີ້ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຢາກຂໍເຊີນຊວນທາງພໍ່ແມ່ຜູ້ປົກຄອງ ແລະ ກະນ້ອງນັກຮຽນເນາະ ໄດ້ເຂົ້າມາມີສ່ວນຮ່ວມ ແລະ ກະເປັນສ່ວນໜຶ່ງຂອງ LAC Junior Academy ຂອງພວກເຮົານີ້ເນາະ ແລະ ເຮົາຫວັງວ່ານ້ອງໆຈະໄດ້ຮຽນພາສາອັງກິດອີກແບບໜຶ່ງ ອີກມິຕິໜຶ່ງ ແລະ ກະອີກແບບແນວທາງໜຶ່ງ ເນາະ ໃນການຮຽນພາສາອັງກິດຢ່າງມີປະສິດທິຜົນ. ແລະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຫວັງວ່າໂຄງການ LAC Junior Academy ນີ້ເນາະ ຈະເປັນໂຄງການໜຶ່ງເນາະ ທີ່ມີບົດບາດໃນການສ້າງນ້ອງໆເນາະ ໃຫ້ເກັ່ງພາສາອັງກິດຂຶ້ນ ກະເໝືອນດັ່ງທີ່ພວກເຮົາວິທະຍາໄລອາເມລິກາເນາະ ເຊິ່ງມີຊື່ສຽງ ແລະ ກະມີຜົນງານໃນການສ້າງນັກຮຽນນັກສຶກສາທີ່ເກັ່ງ ຫຼືວ່າທີ່ໃຊ້ພາສາອັງກິດ ໄດ້ຢ່າງມີປະສິດທິຜົນ. ແລະ ເຮົາກໍຫວັງອີກວ່າໂຄງການນີ້ກະເປັນສ່ວນໜຶ່ງ ແລະ ໂຄງການໂຕນີ້ນີ້ຈະມີບົດບາດ ແລະ ກະມີຜົນປະໂຫຍດຕໍ່ທາງສັງຄົມ ແລະ ກໍທາງພໍ່ແມ່ຜູ້ປົກຄອງ ແລະ ນ້ອງນັກຮຽນໃຫ້ຫຼາຍທີ່ສຸດ. ຂອບໃຈ.